Adilson Bonifácio da Costa sai vensedór ba kompetisaun ne'ebé mak realiza husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu kona-ba dezeñu farda ba atleta nasionál sira ne'ebé mak atu partisipa iha Jogus Internasionál. Tuir vensedór ba dezeñu farda, Adilson Bonifácio da Costa, ba jornalista sira iha SEJD katak, nia parte kontente tanba bele hetan primeira lugár iha kompetisaun ne'e. Sente kontente tanba bele hetan oportunidade ida, atu hodi bele hetan primeiru lugár iha kompetisaun ne'e. No segundu, ha'u kontente tanba bele halo ona dezeñu ne'ebé mak aprezenta ba desportivu atleta Timor nian. Ne'ebé ha'u kontente ho buat sira ne'ebé mak halo. Iha fatin hanesan, segundu lugár ba dezeñu farda ba atleta nasionál sira, Jorginho dos Santos, apresia ba oportunidade ne'ebé mak SEJD loke hodi fó oportunidade ba timoroan sira. 2000, 2000 ora. Ha'u apresia, ha'u em princípio apresia ba oportunidade ne'ebé Sekretáriu Estadu Juventude loke hodi fó oportunidade ba timoroan sira, juventude sira, atu bele espresa sira-nia talentu ne'e, kriatividade, talentu ne'e sira-nia, liuliu iha parte dezeñu. Ha'u sente ida-ne'e sai ezemplu di'ak ba instituisaun Estadu hotu-hotu, governu nian, bele atu halo tuir ba atu nune'e bele, tanba timoroan ha'u sente iha kapasidade barak, iha kapasidade liuliu ba kestaun parte dezeñu nian i parte sira. Xefe Departamentu Alta Rendimentu husi Diresaun Alta Kompetisaun SEJD, Marcos da Costa katak, husi Sekretaria Estadu Juventude Desportu distribui prémiu ba manán-na'in ne'ebé mak hetan primeiru lugár ho orsamentu 3000 ho sertifikadu. No segundu lugár ho prémiu osan 2000 ho sertifikadu, inklui distribui mós sertifikadu ba júri sira. Sekretáriu Estadu Juventude Desportu distribui prémiu ba manán-na'in ida, rua, ho sertifikadu ba júri na'in lima, liga ho kompetisaun traje nasionál ne'ebé mak ita loke iha fulan Novembru, no rezultadu fó sai iha horibainruak, no oras ne'e Sekretáriu Estadu Juventude Desportu atribui ona prémiu ba manán-na'in ida ho manán-na'in rua. Prémiu ba manán-na'in ida ho 3000, manán-na'in rua ho 2000, no sertifikadu entrega ba iha júri sira ho Sekretáriu Estadu, Dizina Endua. Maria Tavares, STL News.